Meshia janga, ne moajang. Talisa kü taküm, kü temulungjang, kü mulungsentsü, kü tolok shisatsü ajak ne dang shiaki, iba meshi jajam rot tsüraba. Nai iba temeshi ajak moajang, moajang ni dang. Kü taküm ajak ne taküm akan haluja. Nanui diari temi iba meshia sarasademer sani kü temulung, iba moajang. Amen. Taonung asenok den agüja aliba onükji Masatangtetba Tsüngrem Temeim, Yohan 3:16. Ni asenok den tenzüngdi. Kechiyong Tsüngremi alima odang meim nung pai pei ajaso Chir agütsü, anungji shirisa pa dak amangdir, mesamatsü saka teti taküm akatsü. Ni asenok rongnung ya, asenok shia dang ya, taonung ya, taküm küm asenok jajayonga arudang, Tsüngremi asenok dang ya kangasa masatangtetba temeim agi benanir arugo na, nai ya koma bilemer, ner kibong ya koba ama bilemer ta asüngdang nung, ni amanger asenok aikati, asen rong aika alia jagi, hau ashi shitak ta langzütsü ta, aji ni amanger. Süra bangla, asenoki ibaji langzüba nungji lia bangla, asenok takümji, taküm küm ita paika to, anogo paika to asenok jajayonga arudang, kanga masatangtetba Tsüngremer temeim agi asenok ya benanir arugo ta asenoki amangtetra bangla, na, asenoka iba melen aji koma renemdar? Tsüngremer masatangtetba temeimi benanir arur süra bangla, ne taküm aser ne kibonga koba ama renemdar, ta asübaji asenok shisadanga bena atalaktsüner. Kodang asenoki Christmas ta südir, ibaji tanga masü saka agi asen züba libe nai, Yisu asoba benjong. Yisu Khrista iba limai aruba, pa asoba bilemteta amungba anogoji ya lir. Aser iba anogo nung ya asenoki kima yimdong pei talila, asenok kidang asüba merükteta renemshia asenoki atar. Ibaji dang masü, talisa asenoki Tsüngrem külemba ki, temeshi ki, asenoki kanga junga tepur junga naru na inoka na kanga junga renemer ya. Kanga tepur junga asenoki decorate süa renemteter. Aser ibaji dang masü, tanurtem asoshi, nia tanur asüba mapang nung, kodang Christmas ta südir, aji longpen tasen ka, tula tasen ka ta asübaji ka mapang ta masü ita liasü. Iba amaji, kodang Christmas ta südir, asenoki iba ama renemshiba, renemba mapang nungji, tanurtemi, jalartemi aser jabasotemi tsüraburtem dang, Oba, Oja, na, ni taküm Christmas bo iba longpen akiner ja, iba tula akiner ja, mesüra kanga ni tasen sü malia bo, joko süji ajak tejen küma tokor, anungji iba benjong mungmung ya bo ni tasen sü malia, tula ka wa alitsüang ma, na longpen ka wa alitsüang ma, ta asüba, aser aji makaria tena, maliria tena, asenok kibongbaji sensak tia nung aliyonga, chirnurji lira bangla, kodang chirnurtemi meshidir, asenok timtemaka, kangshiaka, asenoki anarong tena na, asenoki itemji bendena, longpen ka busüa, tula ka busüa, asen chirnurtem ibaji alia agütsü. Iba nungji asenoki temeimbaji angur, na, tsüraburi chirnurtem meimba. Anungji timtema meyutsü nung yong, tsüraburi chirnurtem kangshiyonga parnok chiam, chiam to timin masü parnok akineba to agütsür, alia agütsür na, temeim agi awaji. Süra bangla, Yisu Khristaji kechiba iba limai agi arutsü ta aküm? Mesüra bangla kechi agi pa ya iba limai agi aru? Kechiyong pa ya iba limai agi arutsüsa aküm, ta waji tasemangtsübaji na asenok. Süra na asenoki kodang Laishiba nungji ajidangra tamasa iba nungji asenoki temeim, masatangtetba temeimba ajanga na Yisu Khrista iba limai arutsüba, mesüra na arubaji, mezüngbubaji masatangtetba temeimbaji lir. Laishiba nungji, ni tang azüngba nungji, aser asenok program nung inokja aliba Lai tekongba nungji, kodang ajidangra asenoki, kechiyong Tsüngremi alima odang meim nung, ta shia mozüng na. Tsüngremi alima odang meim nung, ta süba nungji lir, aser iba ba tetsüji, kodang Tsüngremi alima odang meim nung ta südir, alima ta süba nungji asenok ajak ya lir, na. Ta ser alima nungji, asenok meimchir rongnungji tatsü lir, talanga lir, temesünga lir, talanga lir. Na, tulu, tila, kar kibongbo chia jemba nung mazükba kibong, rara bang süngi sünga liba kibong, mesüra bangla kibong karbo nung sembang süngi sünga liba kibong, tashi maitba kibong, na. Mesüra bangla kibong kar, nükmer mali sünga liba kibong, tashi mait, iba amala mesüba, mesüra bangla na nibaji, miyit ali sünga liba taküm ka, na. Iba amala asenok tashi mait jenti bener aliba taküm, aser kibongbaji, item ajak to, item tashi mait bener aliba kibongtem takümtem ajak to, iba kechiyong Tsüngremi alima odang meim nung ta süba, iba alima nung to asenok tashi mait bener aliba meimchir ajak to, iba nung to ayir. Merepchir aliba shidena arur, asenoki merok ka nung to bedenba mai, na, tokba mai, asenok ajak tashi mait jenti bener alirtem ajakji alima ka nung jagi ayir. Ta ser, Tsüngremi pa chir ka dang liba, iba kabaji asenok nem agütsü. Aser iba Tsüngremi asenok masatangtetba temeim ajangaji asenok nem pa chir ka liba, ka agütsüba, temeim ajanga agütsüba ajangaji asenok ajak ya iba temeim kaba nungji na asenok ajak ya ka kandang ser. Anungji iba Tsüngrem tamasa asenoki angatettsübaji, iba temeimba ajangaji, na, asen tashi mait moment jenti aliyonga Tsüngremi asenok dang meimba ajangaji pai pei chir asenok nem agütsü. Meimchiri kela, asenok alimeimchiri kela, tsüraburtemi ya, na, jala ana linung, mesüra bangla jabaso ana linung, mesüra bangla kibong nungji tanur asem pezü ta linung, tanur karbo par asem pezü rongji karbo alaka jokteta alaka oa ki tajungba lir masü na, sempet teimba bena lir, na, pa la baji tera activeba, baji smartba, lokti nunga iba amaji, kakashisa nunga iba amaji, konang sanga pa la jagi tera teimba bener arur mai, na, takokja iba amaji, pa la jagi bener arur mai, ta iba amaji, jala jabaso asem pezü aru aliba, pungu terok aliba rongnungji atena asenoki iba ama alibaji angur. Anungji tsüraburtemi ya atena ajakji, jala jabasoji kwi lidir, pezü pungu liang, ajakji tsüraburi, tsütsü kati tebu kati ajakji kasa dang meimer. Na, kasa dang anepalutsü meranger. Saka sa asenok meimchiribo iba amalaji merangaka kasa memeimteti asenoki tanüngba jalatem jagi, tanüngba jabasotem jagi temulung irutsüsa, jashitsüsa, kü kümbo asenoki jembishi nung, na, inyaksangshi nung asenok meimchir agibo inyakteta jembi atoba lir nung koda, na, aya, ki yang, kiti yang, kulu yang, nidang ni koda jungba ja ta, tanur rongnungji bilema arutsüsa, asenok tsüraburtemi ya, tsüna kangkang kala, memeimteti, pei chir tsüngda nungja dena inyak sema jembi sema lir nung koda. Saka Tsüngrem temeimbaji iba amaji masü, na. Ajak asoshi kasa dang, na, külemi na agütsü, aser Yisu Khrista iba temeimba ajanga Tsüngremi yokba ajangaji, kechi asü, pai kechiji yanglua yutsü? Yisu Khristai lenmangji yanglua yutsü. Taoba mapang nung, Tejen Lai nung, asenok tai temenentem asoshi, tarongba tenla sa aliasü, na. Iba yimya ludang tenla asenoki benshidi sürabangla, ita shia, hapta shia, mesüra bangla küm shia asenok, nashi kungji tajungtibaji, kichunung kuja sünela, na. Tarongba tenla agütsübaji, nimeimchir aji do, jembishi nung, inyaksangshi nung, tai temenenji odang tenla tokba lia nung, jembi sema lir nung. Anungji asenoki iba atemaji asenoki iba tarongba tenlaji sen aika yong alia agütsütsü, na. Mesüra bangla küm ka tepiyong, aiteba metsüba do, ak ka do, mesüra bangla nashi ka do, na. Tajung ka do, tajungtiba ka do. Item do asenok sen jenjang ishika yongzüker asenok jangja tema agitsüba do masü tanga. Asen tai temenen yongdang, Tsüngrem nem do tarongba tenla do agütsü bang naji. Saka sa Yisu aruba ajangaji item ajakji angati temaktsü ya angati. Pa aruba ajangaji lenmang kishiji angati nung lapoka yutsüba oya. Wide open, na? Shiba aruner arung, ta lapoka yutsüba oya, Tsüngrem Yisu aruba ajangaji, kishiji bera lapoka arur, koi aruner arung, shiba aruner arung. Tasü tulu, talang, tanak temesüng. Na? Na iba tashimait lir, na jia jimba tashimait lir, na nisung tepseter ka do, na. Mesüra bangla, ner kibong dang kanga sa mudungba ja, ne takümi ner kibong ya anema kanga sa raksatsü oja, asen society kanga raksatsü oja, tamang bai yimsa kanga majung benshi oja, item ajak nung raksa aludaktsü oja, saka sa dang kishi lapoka yutsü oji, na. Arung kanga ya, Yisu aruba ajangaji asenokji. Angati temeim, angati temoatsüji ibaji lir. Saka, iba nungji asenok teinyaktsübaji, telemtet agitsübaji, ner kibong, ozü kibong, ozü taküm, ner taküm. Iba dangshi kata lir, na? Iba nung force sa mali, na? Kechi südir saka iba kikümbang jagi arutsüla, na? Kechi südir saka Yisu dang jagi arutsüla, mesüra bangla na tepsettsü, na merenshitsü ta iba ama tenzüngbaji mali. Asenok tia makar bangla, mapang tatsüka lir külen shi metet Yisuji mamangtsü asoshi, shiba Yisuji amangdir, na merenshitsü, na tepsettsü ta, shi metet kobi mili iba ama lamsakba tensaji arutsü akok, saka sa, asenok tanübo, na, mamangtsü asoshi noktatsübang arutsü ashi, amangtsü asoshi ko kishiji pera lapoka sa ali asenok nung. Anungji iba ya angati. Aser iba angati temoatsü, iba angati kikümbang aya, achumoka itsüba, iba angati lenmang nung Yisu sülen anidaktsübaji, asen telemtetba, asen kibong, asen taküm telemtetba nung kata lir. Tanabuba nung, Yisu arubaji, asen tai temenen, na, asen tai temenen. Anungji iba temenen ajanga asen takümbabaji Tsüngrem nungi piladaktsür na. Asenok taküm ka nung, asenok kibong nung kodang iba tai temenenji lidir, asenok Tsüngrem nungi pila, pila, pila ona. Asenoki kodang asenok tai temenen, asenok tashimait to bener dang, asenok kibong, asenok taküm to lidir, asenoki Tsüngrem to mobushidir, asenok tesünenba idang aotsü. Kodang ajak ni aotsü, ta asenoki bilem. Asen tashimaitji bener Tsüngrem dangi maru tashi, asen tashimaitji bener asenoki Tsüngrem dangi maru tashi, na, asen tashimaitji bener asenoki tesüneni aotsü ta ja. Anungji, asenokji kanga dang tai temenen nung aliba yong, Tsüngremi pa chirji, iba tai temenenji alangzüktsü asoshi Tsüngremi pa chirji asenok magütsüba lir. Kodang asenoki Job nungbo ajidang nara, Jobi tarongba tenla agütsüba asenoki zülua mazü, na? Par jala jabasotemi, pai memeteti, tai temenen kar dang apenshia li nungbo, ta sür, tarongba tenla, par jala jabaso tai temenen asoshi Tsüngrem nem agütsüba asenoki, iba otsüba asenoki metet lir. Iba amaji, asenok tai temenenbaji, asenoki kanga shisadangtsüla. Talisa tsüraburtemi anir, asenok renemba mapang aodang ya, na, renemshiba mapang. Asüng yanü, yanüji Yisu Khrista asüba kejung ya asenoki bilemteta amongtsü. Anungji asenoki atang ya renemshiba mapang asünungji, tsürabur temi anir, asenok takümji kanga renemshitsüla. Küm ka tepiyong iyong arurang, ozü kibong ya koba ama liteta lir. Na, kü taküm ya koba ama liteta lir. Ni tetsü taküm ka sür, ni tebu taküm ka sür. Ni tsüngmung mapang tesa kar nung, lanur ni ya koba ama lanu ka liteta lir. Ta asübaji, asenoki kanga shisadangtsüla. Renemshibaji, ibaji yabo na. Asenoki Tsüngrem tenlagi yimdong, asenoki tebu junga renemtetba amaji asenoki asenok takümja tanela jidangbaja asenoki renemtettsüla. Anungji Jobi na, pa tai, pa chirtemi tai temenen kar dang benshia li nungbo, ta sür tenla, taruba tenla agütsüba amaji, tsürabur temi. Nenoki anir külen Yisu Khrista asoba benjong nung ajemoka aitsü asoshi, küm ka tepiyong Tsüngremi masatangtetba temeim nung asenok den anir külen, na, iba agi aitsü asoshi asenok ya renemshiba mapang alir dang ya. Anungji tsürabur temi anir tanela nung kanga renemshitsüba ya kanga dang alir. Kar dang alir asang, na. Minute 5 danga, minute 3, 4 la danga, jala jaba süden anir arung asen kibongbo. Sarasademdi lang mishitetba tsürabur kar lir sa. Arung asen kibong jenjang tanela jenjang ya mer mibar kangshidi ta mishitetba tsürabur kar lir sa. Iba ama jidang asenok aruya liba taküm küm Yisu Khrista asoba benjong nung, pa asoba benjong nung ta amungba tsüng anogo. Iba sentong yagi kona asenoki ajemoka lir. Asenok tashi lai jidang bener, züba züba asenoki ai nungbo. Kümshi amungba sentong, kümshi amungba program ka, group kübok ka, alishi inyia nung jahadema, ken nung süteba, lateba ka zür, pakshiba sentong ka masü zauti. Saka tsürabur temi anir, na, Jobi Tsüngrem dang taruba tenla agütsüba ama. Tsürabur temi anir chirurtem, tanela nung shisadanga, tanela nung renemshia, nenoki chirurtem kanga dang meim. Anungji nenoki parnok nendakba, socially tsüba ama, parnok nendakba, oset agütsüba ama, rongsen agütsüba ama, na, parnok tazüngba nung kiji nendak item ajak rira agütsür nenoki, nenok maji marem arema nenoki parnok nem acha yanga item ajakji berdaktsür. Süranga tanela jidang wa nungki ba mena ja asüja na asüja. Na. Kanga dang da. Anungji taküm kümbo, taküm Christmas yabo asenok alishi inyia nung, nungsüteba amungba Christmas masü. Mesüra bunga kur, ka kübok amungba yarang masü saka tanela nung kanga nung renemshia. Mapang tatsü ka lir, anogo ka lir. Na, anungji iba mapang tatsü ka nung yabo, taküm küm yabo Yisu Khristaji kü mulung chang nung ozü kibong nunga aniyok süda. Aser taküm küm niyonga arudang, tashi mait iba yabo benshia lir. Na, anungji yabo joko Yisu Khristaji asenok tai temenen bener aotsü asoshi aruba o. Na, asen tai temenen yong ben aruba lir. Asen tai temenen koma ka liteta liaka item ajakji pai bena aotsü aruba. Anungji aroma asenokbo asen tai temenen tem bendenti. Asenoki ki okor külen jala telung ka nung oktener külen tasle ti inok tasle nung ibaji inok inok na. Iba amaji aroma asenoki bendenti. Asen tai temenen tem bendenti aroma tang nung item zabar. Kü taküm nung ozü kibong, koba tai temenen lir, koba tashi mait lir, koba ajanga ozü kibong, tejak leni anir maor, koba ajanga tanela nung, ren koba mahar, item ajak shisadanga, asenoki renemshidi aroma, okti aroma, asenok tai temenen do. Aser Yisu Khrista, arudangji, item ajakji bendanga, Tsüngrem Yisu nem, ya tai temenen, ni ne nem agütsür, ta aser asenoki benjongji amungtsü asoshi, asenoki tanela nung renemshitsüba, aser iba Tsüngrem o tatsü ajanga ayongzüker, Tsüngrem o ama shia jak, ni ni ma jama.